ویلکم بخیر ویور، صبح بخیر تھی ڳئی ماشاءاللہ۔ گاؤں دی اور گاؤں دی خوبصورت جئی زندگی، نیچرل لائف تے نیچرل ولیج لائف دا خوبصورت جیہا نظارہ۔ ٻاہر آ پہنچے سے، جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ ماشاءاللہ رمضان چلدا پئے، کبوتر وی اُݙے ودن۔ ویور چیک کرو، سبحان اللہ۔ تے جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ نیچرل گاؤں دی نیچرل خوبصورتی، بھرا تہاݙا آ پہنچے ٻاہر اپݨے ولیج دے طرف۔ ولیج لائف، جینوئن رزلٹ تے جینوئن ویو تے جینوئن نظارے۔ تے رات ماشاءاللہ اتھاں ٹائل آ ڳئی ہے ساری، اس سائیڈ تے وی ٹائل آئی پئی، ٹسو وی ہے، اوپرلی سائیڈ تے ٹسو ہے، اس سائیڈ تے ٹائل ہے۔ تے باقی جیویں کہ پتہ ہے تہانوں کہ پرلی سائیڈ تے اپݨے مارکیٹ دا کم تھیندا پیا، او تھیندا پیا۔ تے باقی گرمی ٹائٹ پے ڳئی اڄ تاں۔ گرمی کوں ویور زور ہے کہ جیویں تہانوں پتہ ہے کہ گرمی دا سیزن سٹارٹ تھی ڳیا، گرمی عروج تے آ ڳئی، گرمی دا کوئی پتہ نہیں کتھاں ویندی ہے تے کتھاں نہیں ویندی۔ پہلے سردی دی ٹینشن ہوندی، ہݨ سردی دی ٹینشن ہٹی ہے تے ہݨ گرمی دا سیزن سٹارٹ تھی ڳیا۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اے وی اوکھے سوکھے تھی کے برداشت تھی ویسی۔ تے باقی تساں راہسو اپݨے نال نال، اپݨے چینل تے خوبصورت جیہاں گھروں ٻاہر آ کے ولاگ کیتے سٹارٹ، خوبصورت جیہاں، پیارا جیہاں ولیج لائف تے خوبصورتی تے پیارا جیہاں لائیو پروگرام۔ اوکے سنگت، تے باقی تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے والا حاضر تھئے دوبارہ ایک دفعہ ولاگ دی طرف۔ تے اس سائیڈ تے استاد ہوری ماشاءاللہ لڳے ہوئے ہن خوبصورتی دے نال نال۔ تے باقی ݙیکھو سائیں اللہ پاک کیا کریندے تے کیا نہیں کریندا۔ گرمی دا نظارہ خود خوبصورت ہے۔ تے باقی تہاکوں امید ہے کہ پیارے پیارے ولاگ تے پیاری پیاری سنگت دے نال نال ملیسوں۔ ٹھیک ہے سنگت، راہسو نال نال۔ اے ویور راتیں سٹاک آیا ہے ٹائلاں دا، ٹائلاں ٹسو سب کجھ راتیں آ ڳیا ہے۔ تے ہݨ ماشاءاللہ ولوں مستری تہاکوں پتہ ہے کہ جیویں کہ اندر ڈھوندے پئے۔ اے چیک کرو۔ تے باقی ماشاءاللہ مستری مزدور لڳے پئے ہن۔ رونقاں بحال ہن ساݙے ولیج دے خوبصورت جئے نیو نظارے، نیو کلچر دے اندر اندر۔ ہک ایڑ سامݨے او اتھ کھڑے تے ٻہوں وݙا ایڑ آیا ودے۔ تے ٻیا اتھوں والا کیݙے چلا ڳیا؟ ہݨ ہک ایڑ اتھے وی کھڑا ہا، اتھوں والا لیکن غائب ہو ڳئے، لیکن او فی الحال حالی کھڑا ہے تے ہاں۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ وارث ہے۔ تے اے جناب ہوری آپ دے ہتھاں تے ٹائلاں چائی ویندن۔ چلو او ٹرالی لئی ودا ہے، اے ٹائلاں ہتھاں تے چا ڳئن۔ اے ماشاءاللہ VIP نظام ہے، خوبصورت جیہا کلچر ہے تے اپݨا بیوٹیفل نظارے ہن۔ اتھاؤں اپݨا ولاگ کریسوں اڄ دا ماشاءاللہ شروع، اپݨا سلیم کھوکھے والا VIP۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙی سنگت ساتھ سارے احباب تندرست ہوسن۔ ماہ رمضان دا مہینہ چلدا پئے، نیک مہینہ چلدا پئے، اور جلدی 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 تھوڑا مریسو چینل سبسکرائب۔ خوبصورت جئے ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے ݙیکھݨ کیتے تھوڑا یوٹیوب چینل کوں لائک سبسکرائب کریسو۔ فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی ہے تاں ایکوں وی فالو کریسو۔ اے آلا بھائی ݙیکھ گھنو کہ TV چائی ودے اپݨا، کیا بات ہے۔ ماہ رمضان دے اندر جیویں کہ اساں ولاگ بݨاوݨ توں باز نہیں آندے پئے، او TV ݙیکھݨ توں وی باز نہیں آندا پیا، لیکن اے محنت جیڑھی کریندے پئن نا، اے اوکے کریندے پئن، حق حلال دی۔ کیونکہ گرمی ہووݨ دے باوجود ول وی ماشاءاللہ لڳے ہوئن، ٹائلاں ڈھوئی پئن، اپݨا کم چھکی پئن۔ تے بابا حاج صاحب اپݨی بیگم کوں، خوبصورت جئی ٻڈھڑی اماں کوں گھن کے آئے ودن گھا پٹھا کرݨ۔ گھا پٹھا کریندے پئن خوبصورت جیہاں۔ ہاں، اے بالکل صحیح ہے، ساریاں ہی اپݨیاں ہن۔ بس اتھے چھتاں جس ٹائم پوون ساکوں ݙسائے کہ بھئی چھتاں دے ٹائم۔ بس ٹھیک ہے سائیں، جس ٹائم چھتاں پوون تاں ݙسائے، اساں اوں ٹائم ہی ویڈیو چھتاں دی بݨیسوں۔ اوکے ہو ڳیا سائیں، ٹھیک ہے۔ اے ویور اور یاد رکھݨا ملتانوں ٹائل آئی ہے، ٹائل وی چنڳی ہے، لیکن ایندے نال اپݨا مقصد نہیں، اپݨا مقصد ہے ولاگ بݨاوݨا، اوکے؟ تے باقی جلدی جلدی سارا یوٹیوب چینل لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ اڄ دا مزیدار ولاگ اتھوں آپاں اندر ٻہہ کے کھوکھے شروع کیتے، کیونکہ تہاکوں پتہ ہے کہ گرمیاں آ ڳئیاں۔ سمجھے کرو نا، لو یو ٹو ہو ڳیا۔ ولیج لائف دے خوبصورت نظارے، اصل زندگی ݙیکھݨی تاں ساݙے گاؤں دی ݙیکھو، اور گاؤں دے وچ خوبصورت جیہا سکون ہے اور امن ہے، نہ شور شرابہ ہے تے نہ تاں جاݨ بانگ جانگ اڑانگ لے۔ لیکن سکون بڑا ہے۔ تے سنگت ٹھیک ہے، تے باقی اپݨا پیار ݙکھیسو۔ تے گرمی دی شدت ویسے اضافے جاندی ویندی ہے، لیکن ماشاءاللہ رمضان وی، اڄ کتنا روزہ ہے؟ کنفرم، کنفرم ہووے۔ کنفرم ہے نہیں۔ مزدور بھرا ہے نا والی ڳالھ، کوئی ڳالھ نہیں۔ چلو سنگت، کوئی ڳالھ نہیں، ماشاءاللہ، اللہ پاروں خیر، جتنا وی رمضان ہے اچھا ہے، چلدا پئے، خوبصورت ہے۔ تے باقی راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ سکول دیاں چھٹیاں وی ٹائم ذرا اپ تھی ڳیا، کیونکہ روزے ہوندے نا چھوٹے چھوٹے ٻالاں کوں، موسم ٹھنڈا چلدا پئے حالی۔ تے ٻال وی ماشاءاللہ روزے رکھیندے پئن۔ اسے ڳالھوں ول چھٹی جلدی کر ݙتی ویندی، 12، 12:30 چھٹی تھی ویندی رہندی ہے۔ امید ہے کہ اڄ ماحول تہاکوں بݨیندے ݙکھیندے ولا خوبصورت جیہا، راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ویلکم بیک ویور، کتنی دیر توں بعد تہاݙا بھرا واپسی آ ڳیا۔ سورج وی ماشاءاللہ ایں سائیڈ تے غروب تھیندا ویندے آہستہ آہستہ، تے بلال بھائی ہوری گول گپے لے کے آ ڳئے ہن اپݨے واپسی۔ تے جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ ساݙے گاؤں دے اندر صرف بلال بھائی گول گپے والے، ٻئے ہن وی سہی تے او پورے سورے ہن۔ چلو اللہ پاک انہاں دے وی اچھے بݨاوے، ایندے وی اچھے ہن۔ ساݙا اس تے اتنا کمپرومائز کائنی صاحب۔ آئی لو یو ٹو گول گپے آلیاں کوں، میں ایویں نہیں آہدا کسے دے بارے۔ تے ٻال ماشاءاللہ فل مست تھئے ودے، رمضان شریف ہے جی، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ پاروں خیر، انہاں دی زندگی دی خیر کرے۔ تے بھرا تہاݙا واپسی آ ڳیا اپݨے ولاگ دی طرف، خوبصورت جئے کلچر دی طرف، کیونکہ کافی دیر توں بعد آئے ہیں۔ اس سائیڈ تے مٹی دیاں ٹرالیاں شرالیاں آ ڳئیاں اور ٹسو سسو ٹائل شائل سارا کجھ اندر ڈھکدا پئے۔ اندر دا وی تہاکوں سین ݙکھیسوں، ماحول پیارا جیہاں۔ فی الحال حالی تاں کجھ کائنی تھیندا پیا اتھے۔ تے میرے خیال ہے ٹائلاں ٹسو اندر ویسن، ولا اتھاں چھتاں پائسن، ولا ماحول بݨسی۔ کیونکہ نال والی سائیڈ تے جیڑھی اپݨی مارکیٹ ہمسایاں دی بݨدی پئی ہے۔ تے باقی تساں راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، کیونکہ پیارے جئے ماحول، پیارے پیارے انجوائمنٹ دے ولاگ اڳاں چل کے تہانوں ݙکھیسوں اپݨے ساݙے سرائیکی ولاگ دے اندر اندر۔ ٹھیک ہے سنگت ساتھ، تے باقی راہسو انشاءاللہ نال نال، زندگی بخیر۔ ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ تساں اپݨا پیار ݙکھاوݨے ساݙی ویڈیو دے نال نال اور تہانوں اساں اپݨے گاؤں دیاں خوبصورتیاں ݙکھیسوں۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ آ ڳئی ہے ٹرالی مٹی دی۔ میں آکھیا تہانوں سنگت ساتھ کوں ݙکھاؤں ٹرالی مٹی دی کیویں لاہندی پئی ہے۔ اور کیونکہ ساݙے کھوکھے سامݨے انکل اقبال ہوراں دا جیویں کہ نال کم تھیندا پیا، او ول مٹی دی ٹرالی منڳا کے ݙیندن، مٹی دی ٹرالی لاہندی پئی۔ تے تساں راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ مٹی ساݙے کول جیک والی خوبصورت جئی ٹرالی دے نال نال، اور سرائیکی کلچر دا کلچر ہووے تے کلچر دے وچ تہاکوں اساں اے نہ ݙکھاؤں تاں مزہ ہی نہیں آندا۔ ٻاہروں ٻاہروں ٻال ٻچے سب عوام ساری کٹھی ہے، ݙیدھی پئی کہ جیک آلی ٹرالی مٹی کیویں سٹیندی پئی ہے۔ اور تساں وی ݙیکھو کہ جیک آلی ٹرالی مٹی کیویں لہیندی رہندی، کیا بات ہے۔ انہیں استاد ہوراں نے ٹریکٹر تے ٻہہ کے جیک ݙتے چا، مٹی پچھوں ڈھاوݨی شروع ہو ڳئی۔ ݙیدھے پئے وے نا تھوڑی تھوڑی مٹی ڈھاندی پئی ہے۔ تے ایویں مٹی ساری ویسی لہہ ٹریکٹر ٹرالی توں، تے ٹریکٹر ٹرالی کر ویسی اڳاں استاد ہوری۔ میں آہداں کہ سرائیکی گاؤں دا سرائیکی ماحول نہ ہووے تے ول مزہ نہیں آندا۔ اے چیک کر لو، ساری مٹی آ ڳئی ہے تلے۔ ویور ݙیدھے پئے وے نا، ایکوں آہدن خوبصورت جیہا ولاگ تے پیارا جیہا کلچر سارا۔ ویڈیو سکپ نہ کرے، تہاکوں ٹریکٹر دا خوبصورت جیہا شور اور سݨویندے، تہاکوں مزہ آسی۔ نہیں کھلا۔ ویلکم بیک ویور، کافی دیر توں بعد ول واپس آ ڳئے۔ ماشاءاللہ اندھیرا ہووݨ والا ہے، افطاری دا ٹائم وی ہووݨ والا ہے، اذان آوݨ والی ہے۔ تہاݙا بھرا واپسی آ ڳئے خوبصورتی دے طرف، کیونکہ اجازتاں گھنݨیاں وی ضروری ہوندیاں، تساں آپ سمجھدار ہیوے۔ اور ایں خوبصورت جئے ولاگ دے نال نال اور ایں خوبصورت جئے پاک ولیج لائف دی سرائیکی آواز دے نال نال اور گاؤں دی خوبصورتی، ساݙی گاؤں دی نیچرل لائف دے نال نال ساکوں ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں اساں ہک پیارے جئے ولاگ نال۔ اور کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں، معذرت وی کریندے ہیں کیونکہ رمضان دا مہینہ ہے، معاف کر چھوڑا کرو، حق بݨدے تہاݙا۔ تے ویڈیو واچ وی کر چھوڑی کرو، پیار ݙکھایا کرو سوہݨا جیہا کر کے۔ تے باقی لائک شیئر فالو کرݨا نہ بھلے کرو، فیس بک پیج کوں وی محبتاں ݙتیاں کرو۔ ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں نویں ویڈیو تے پیارے جئے کلچر نال اور سیلیبریٹ گاؤں دی شام دے نال نال۔ صبح صبح ہوندی ہے، ہݨ شام دے نال نال۔ اور زندگی بخیر، اللہ نگہبان۔